160 000 Serbow, dźensa lědma předstajomne, ale telko zliči młody Arnošt Muka kónc 19. lětstotka na swojich pućowanjach. Nóžkujo po Łužicy bě jemu hdys a hdys přećel Jan Arnošt Holan poboku. Wón zapisowaše statistiki a dźiwaše na to, zo so Muka njezaliči. Pomhaj Bóh, přećelo! Sym Arnošt Muka a tu při mni je knjez Holan. Smój w nadawku Maćicy po puću Serbow ličić. To sće wuspěšnje hotowi z ličenjom. Jawornik jo mjenje abo bóle jenož mój statok. Tuž dołho njemylimoj, njewěrno? Chcychmoj so tež jenož skrótka woprašeć, kelko dušow je žiwych na wašim statoku. Haj, to smy ze ja, hano, pon moja žona Agata, a dweju synow šće mam, Jurja a Hawštyna. Potajkim mała serbska swójba. Haj, pon šće su to wězo moje holcy, hano. To su Jana, Hilža, Hilžbjeta, Barbara, Wórša, Bernadet. Zaperlot, smužkuj, Jano Arnošto, smužkuj! Marija, Jana, Jadwiga, Hilža, Hilžbjeta, Hana, Hanka, Hańža, Hańžka a Hańžička. A te móža wšitcy serbsce? No, na mnje woni poskaja. Hano, Kata. Wulkotnje, telko přichodnych serbskich maćerjow. Běchu to nětko wšitke waše holcy? Haj, pon šće mam to wězo Maratu. Ta jo skludna kaž ćelko. A wězo Jěwu. Ta pak ma srjedy róžka, tu, heju. Haj, tajkich znaju, tajkich ja znaju. To pomha jenož dobre přirěčowanje. Haj, no tak praj, hdyž wona woprawdźe raz njeposka, pon jo tu kšud. Haj, abo kšud... Kšud? Wy waše holcy šwikaće? Naj, jeli je trjeba. Pon šće mam moju Hanku, hano, to jo ta tamle zady na polu. Ta z tej tołstej riću a z tym wulkim wumjom, hano. Mój luby knježe, kak ha wy rěčiće, to so tola njesłuša! Čehodla to? To wšak jenož rěka, zo wona dobre mloko dawa. Jězuso! Wotkel ha chceće wědźeć, kajke te mloko je? Ja je wězo piju. Wšitko w porjadku z wami? Chceće snano raz škleńcu Hancyneho mloka woptać? Ně, ně, božedla! Běchu to nětko wšitcy? Pon šće mam to Maratu a... Ně, po Lubinu wšak je sej zašłu njedźelu mój bratr přijěł. Haj, a mjeztym je wona sćelna, hano. Božičkecy! Ha, moju tučnu Katu šće sym zabył. Ta pak jo tu jenož wšak hač ke kermuši. A potom póńdźe wona zaso na studije? Ně, potom dźe wona k rězu. Jeli to tak je, nochcemoj was hižo dlěje mylić. Wšitko dobre, a wšitko dobre wosebje wašim wbohim holcam. Pój sobu, pój! Tajki spodźiwny ptačk, hano. Wjace hač 100 000 Serbow sym mjeztym naličił. Ale tajkele něšto šće dožiwił njejsym. Čłowječe wopory a incest, to je Sodoma. Znajmjeńša sym zaso 31 Serbow naličił. Přewažnje młode holcy. Haj, hač ke kermuši, potom je jich jenož hišće 30. O, Jězus. O, ně, nic to zase. Tak, so tebi směmy, okej. Muka liči Serbow, scena 1, take 2.